Kuoth a ciɛ ɣän yɔŋ. I̱ wut wee wee. Gak ciɛ wut a Kuoth i̱ ruɛl ji̱ lät mi ci thiek kɛ jɛ mɔ. Ala pal ran Kuɔth kɛnɛ pal ciek cikɛ teti cikɛ rum. Lɔc ciek kɛnɛ lɔc Kuɔth cikɛ teti cikɛ rum. A guam lɔ ca i̱ jiök i̱ liɛp kɛnɛ ji̱ kɛ kɔr run da̱ŋ bärɔw. Thil ram mi go̱r rɔ kä yɛn a i̱ luaak Kuɔth in a gaat kɔ. Kɛ ca lat a cikɛ gɔɔ. Ba liɛp wee wä bi gat ɛ la kɔn dhi̱c. Mi wä gat ɛ wä kuël kuk ben na run da̱ŋ jɔk run bädäk. Cua no̱o̱ŋ rɛy luaak Kuɔth ɛman ca wee bia go̱o̱k kɔ. A jɛn gat dee gat dee. Wala ji̱ luaak Kuɔth ɛ pal cikɛ da̱ŋ ŋäc gat dee kɛn ɛ puɔth ɛ gat mi tëëdi. Kuël ɛ bal a ji̱ mi tëë gat mi pal ɛ kui̱ lam ni man ɛ jiök i̱ cua lɛ di. Ya tëëdi nam ya thiec ji̱ go̱o̱k gat du. Jɛn wee di bi kɔn ɛ ŋäc. Kä ji̱ mɔ kɛmɛ ani bi. Aleluya. Amen. Gar in dap yɛn kɛn kamɛ. Ciɛ gar wee car. Nɔk yɛ kɛ lok yɛ gar wee ciɛ wee tekɛ car wee ciot ci. Amen. Cɛ go̱ Kuɔth jiök wee jɛ gat di. Gat jɛ ni ciɛ di dak. Mɛ palɛ ni thok den ni lo. Cɛ wee okay. Ka te kuɛl a wä tuɔɔk cɛ wee ni ŋuan jɛ luak Kuɔth cɛ wee aywa a kɔrɛ. Kɔrɛ ilua. Kan ja tɔc raar. Kɛ tɔc kɛ ka yɛ jiök thuɔk. Ɛlɛ rɔ tekɛ du la yɛ ja ji̱ jäl yɛ kuɔth kɔw. Amen. Amen. Ji̱ kɛl kɛl kɛl. Rɔ tekɛ du la yɛ jäl yɛ kuɔth kɔw. Mi tëë kuɔ jiɛm mi ti thin wänɛ kuoth kɛl wala kɛ cuɔ̱c. Amen. Wa no̱o̱ŋ kä kɛ ɣeli. Wili rum wänɛ gaat kɛ. I̱ gat i̱ jiök i̱ gat kä. Mi raan guɛc kɛ raan. La raan kam yɛn lat. Kä mi raan guɛc kɛ raan bä. Dee kuoth i̱ ben bä bɛ kam na lat. Duŋni ɣöö riɛk i̱ cɛl ni kɔn mi wä raan i̱ guɛc kɛn ɛ kuoth. Thil ram bä tëëdi. Thil ram bä kam diɛn lat. Kun a la wä tëë ko̱r mi tɔn mi kual ɛ kam. Wuu. Gat i̱ liɛl i̱ ɣɔk lɛl i̱. Wai lɛ kul bän jiök kɛ nyuur kɛ kɔm. Gua̱ndit, dhɔl kɔ dia, akɛ yiɛc. Ci gua̱ndit teni dee. Ama ya bay lɔk. Samuel. Ha? Ɛ Samuel. Samuel amit. Ey, good. Naŋ ni jɔk. Samuel amit. Mɛ thik ni mukɛ. Mɛ thik ni mukɛ. Tekɛ na kɔn la pal ci thi̱n. Amen. Ku yɛn ti tir ku panɛ kɛl kɛl ciɛ tet ki ɣaat ka̱ŋ ka̱ŋ yɛn i̱ pal. Bi ti̱i̱ kɛ pal, ti̱i̱ kɛ nyɛ pal, ti̱i̱ kɛ ŋu. Ɛ tɔ diɛn ɛ gat ɛ. Ɛ tɛ mal ɛ tɔ mi rɔ kɛr ɛ bi ben cɔl ɛ nyɛ mal. Ti̱i̱ dɛ. I̱ tha̱a̱ŋ. Aleluya. Amen. Bi ŋä kɔr dɔ̱ŋ. Jälɛ ŋä kɔr dɔ̱ŋ nɔ. Aleluya. Amen. Cä mɔ yɛ luak kɛɛliw control. Ca kul wä cua ŋa̱c kɛ Israel kɛɛliw kärɛ ma. I̱ tëëkɛ ŋu? Tëëkɛ ŋu? Tëëkɛ ŋu? Wala ba ŋa̱c kɛ New Land i̱ ci Kuoth i̱ cɔr i̱ tëëkɛ dɔ̱ŋ i̱ cɔr. Amen. Tɛ cɛ i̱ bi cɛ i̱ waŋ wun can lɔ̱ŋ. Hä? Wa jiäk. Okay, kä kuɛn bä wä. Dap Cimcɔn. Ɛ jɛn bok jɔk. Lɛ rɛn ŋi̱th wä jɛn bok jɔk pan wä pal. Dap Cimcɔn. Ɛ jɛn cu ji̱ Israel jiääk lɛn lat nhiam Kuɔth. Cu ji̱ Israel jiääk lɛn lat nhiam Kuɔth. Kä cuakɛ lath thi̱n ɛ ji̱ Pilistin. Kä cuakɛ lath thi̱n ɛ ji̱ Pilistin jɛn ŋuan. Kä cuɛ tekɛ wut Zuar, wut Zora, ram Dan mi cɔal Manoa. Manoa. Mi ciekdɛ thilɛ jɛ gat ɛ rol. Kä cu jak Kuɔth Nhial ben kä ciek kä cuɛ jɛ jiök i̱, ɛ ji̱n la bi rol ni ɣöö bi ruet kɛ kɔk kɛ kui̱ mɔ. Ti̱i̱dɛ cu maath kɛ kɔaŋ kä cu cam. Kɛ ɣöö ba ley Kuoth Nhial in gat in dap. Kɛ ɣöö ba ley Kuoth Nhial in gat in mɔ. Ni dap kädɛ. Ni dap kädɛ. Kä bɛ ji̱ Israel luäk te ni ji̱ Pilistin. Ɛ jɛn cu ciek ɛ bɛ lar cɔwdɛ. Tëëkɛ raan Kuɔth mi ci ben kä, kä cä ta̱a̱dɛ kɛ jak Kuɔth. Kä jak guic, jak guic nath kä dual. Jak guic nath kä dual. Ka̱n ɛ thiec kɛ gua̱a̱th in bëë thi̱n. Ka̱n ɛ thiec kɛ gua̱a̱th in bëë thi̱n i̱ jak Kuɔth. Kä ka̱n a lar ciötdɛ. Kä ka̱n a lar ciötdɛ. Duundɛ ca jiök i̱ nɛnɛ ji̱n bi ruet kä bi dap kɛ dhɔl. Kɛ kui̱c mɔ cu maath kɛ kɔaŋ. Kä cu mi jiäk cam kɛ ɣöö gat ba ley Kuoth ni dɔ̱pkädɛ amäni mɔ bɛ li̱w ɔ. Ku biɛt. Amen. Aleluya. Amen. Guamɛ tëëkɛ kɔn na rɛw ti go̱o̱rä bä lar ji̱. A buɔ̱m Cimcɔn kɛnɛ pel. Kɛn na rɛw ti go̱o̱rä bä lar ji̱. Cimcɔn ɛ gat mi da̱a̱p kɛ kɛ luɔt tëëkä. Ɛnɔ. Dhɔr mun la a dhɔr cieŋ mi jɔɔc gɔaa bi jɔɔc cieŋ mi te baŋ a thäkä. Kɔr ni kɔr a thun ɣöö rol ram mi kän kɔn nyɔk ni jɛ bɛ dapä. Ci ram wek ka̱n ni cuɔ̱ŋdɛ. Ram kän kɔn guääri jɛ ba thi̱n i̱ luɔth ɛ ka̱n mi jɛ dapä jɛn. Jɛn cual rol lɔ. Kɛ rol kɛ thok Nuäri mi ca mat kɛɛl mi thäm mi yɛr ɔ da̱a̱k thi̱n kä thäm mi bɛ raar puɔ̱nydɛ rol kɛɛl kɛɛliw tëë kɛɛl. Amen. Kɔn dee tha̱a̱ŋ nath kuec kɛ thok Nuäri. Dee rɛy ciek rɔ rɛy ciek kɛ pal. Ithɛrɛl cɛ ciek la nhiam Kuɔth kua̱r jɛ lɛ go̱r kua puc ɔ ba Ithɛrɛl da̱a̱k gat mi bi ko̱r ɛmɔ loc. Cuɛ kulɛ ben dhɔr ciek ɛ rol ɛmɔ kɛnɛ gua̱n dhɔaar ni mɔnɔ la. Cɛ ciek ben cuɛ ni kɛnɛ i̱ kakɛ ɛn jɛ Kuɔth. Cɛ ciek jɔk ji̱n bi dap ciek bi dap kɛ gat. Kä gat ɛn ba dho̱o̱l bɛ nɛɛk ɛn Ithɛrɛl luäk gat ɛmɔ. Ba dee koth kɛ tapdɛ a rɛy wini ci mut ci nɛn a ji̱n bä ji̱n ciek kiw mɛn kɛ kɔaŋ mɛ ruet i̱ gat. Kä ji̱n bä cu mɛn kɛ ti kɛc kɛɛl nyama yop rɔ kä bum rɔɔdu cu mi jiɛk wɛɛr. Amen. Aleluya. Amen. Cu mɛn kɛ kɛny mor cu guɛɛr. Amen. Amen. Wɛ cu kɛny mɛt. Aleluya. Amen. Te kɛc kɛɛl ni tɔ pɛl kɛ. Maŋ ni mi lim lim ko gat ɛmɔ ba li Kuoth ni dapdɛ. Ala mɛ ca Samson dap kɛ dap Samson. Cu Kuoth ni piny go̱o̱r bɛ connect kɛ ji̱ Palestine ko bɛ kɛ näk. But within that connection, tëëkɛ wrong connection within a connection. Ay liŋ ya kä good connection, tëëkɛ ŋu, tëëkɛ bad connection. Amen. Cɛ wä go̱o̱r kɛ cieŋ mi yɔal ni Delila. Cieŋ mi serious. Aleluya. Amen. Ŋäc jɛ I love you loŋ. Cɛ ŋi̱th wut ɛ buk kä gɔɔy Kuɔth. Cɛ wut ta̱rä cɛ luäŋ kɛɛliw. Ɛ ji̱n mi nhɔk ɛ lät ɛ gua̱ bumä du. Ɛ kä diɛw jɛ cieŋ nhɔk puc ɛ nhɔk ji̱. Ɛ kä ber mi ci mi nhɔk ɛ gɔɔy duani gɔɔy Kuɔth cɛ geti. Ɛ ciɛn ɛ bɛ lar ji̱ ɛ la ŋa̱c yɛn ɛ kɛ dep guur ɛ kɛ dep thi̱i̱t ɛ kɛ ŋu. Mɛ ci ŋä ka̱n ɛ wɛ. I love you, I love you, sister. Aleluya. Ɛn i̱ yɛ pɛn imɛ Kuoth däm ni amɛ resources. Yes. Tini mɛ nɛn aŋni na ɛ beri cämɛ. A kɔn ɛ beri cämɛ luɛl luɛl la rɛ. Te cämɛ luɛl kɛ mɛ wä ri yɛ kɛ jɛ. Ɛn a inɔ ŋɛŋ. Ala cämɛ ni al ba jɛ kulɛ dɛm guɔ̱ɔ̱r mɛ guɔ̱ɔ̱r. Kuay lëë gua̱ku. A jɛ luet kɛ jɛ ba cu leni. Ba yuath. A ji̱ yuath rɛc a walɛ kɛ short is. Ca yuth raar. Tɔrɔ kɛ teni yar kɛ lot tɛk. Ciem cɛ ŋuɛn dhok dekɛ cieŋ wial leni la. Mɛni mi yɛ gɔɔy bumä Kuɔth thilɛ leni. Cɛ lar cɛ ciek kiök mɛ ca goŋ ni man kɛnɛ go̱r bɛ bɛ kip. Kä bi ja̱a̱l Kuɔth kɛɛl kɛ jɛ mëë cɛ gaat Palestine ki̱n i̱ diɔ̱k wä näk kɛ gat mol mi cɛ kɛ ci wa̱a̱ jɔk wi̱c. Cuɛ na bä näk kɛ jɛ ni di ki̱n i̱ diɔ̱k mëë cɛ na wä näk kɛ Kuoth jiök gua̱a̱r di ni bi ja̱ŋ ni ku ja̱a̱l li̱w rɛw puc. Ca jiök Samson ji̱n puɔ̱nydu guer i̱ di da. Mëë cɛ jɔk rɛy lɛ cuɛ wa̱a̱ jek wa̱a̱ pi̱i̱ni cuɛ math ɛ bä ka̱c cɛ wä kɛ gat mol. Cä naŋ i̱ ki̱n i̱ diɔ̱k kɛ gat mol. Cä naŋ ji̱ Palestine kuɛ la rɔ ŋueŋ kuɛ dee gɔɔy Kuɔth rɛy tɛkɛ kɛ cäŋ ɛ ciek jek. Malɛ. Ɛŋu nɛ Jɔn? Ciek. Ha? Ciek. Jɔn wuni lɛli? Hii. Ɛŋu nɛ cieŋ cɔnɔ? Ciek. Hii. Amen. Kä ŋu bi nyɛk ɔ? Agɔbɛ. Agɔbɛ. Akun agɔbɛ i̱ tɛr resources. Ciɛ luni mɛn ɛ yɛn akuɛn. Mɛn ɛ yɛn akuɛn cikɛ ran mu mɛn ɛ kɛ mɛn i̱ cieŋ kɛ. Aleluya. Amen. Kɛ cämäni kɛ näk kɛ näk. Kɛ dini. Dini kɛ näk nakä kɛ ɣöö den ca diɛɛr kɛ ji̱ ciɛ ji̱n ciɛ gua̱n kɛ wa̱a̱. Amen. Amen. Tɔl yɛr kɛ lɔ tɛk. Cämäni kɛ näk nakä. Aleluya. Amen. Te ciek di ciek cuŋ ca rɔ go̱r rɔ bä ni ciek jɔk thilɛ. La mac kɛ ni cɔk rɔ tɛn dɛ gua̱n ji̱. Ci kat nyɛr du. Thilɛ ciek di ciek. Ci la inɛnɛ mɛn te cäŋ i̱ yɔ̱ŋ bä bi i̱ moc kɛ pul thuɔ̱kä. Kä yɔc thuɔ̱k yɔ̱ŋ bi dun duec bä bi i̱ nyɔk thilɛ kä bä run. Nhɔk nhɔk ji̱ leny ji̱. Ɛ? A kun dhanɛ piny a wee ni tɛkɛ dhanɛ ciöt i̱. Ci kɛ tɛn kɛ tɛn kɔn dee kulɛ gi̱i̱c la̱r kɔn bikɛ lot tɛkɛ du ya̱r. Mi nɛ ram mi ci mi̱th kɛ cämɛ te cäŋ a gök. Cäŋ a jak. Cäŋ a ŋi̱i̱c. Cäŋ a ŋut. Thilɛ jɛ thilɛ ilɔk. Jakä online. A thok i̱ ci thok. A ŋi̱i̱c kä online. I decree and declare. Cɛ bä ŋä pul pini bɛ degree and kä bɛ degree. Ci pul pini degree out. Kuoth lɔ degree. A kumɛ pek weri tɛr ru sor sir sa. Lɔ tɛka mɛ mum. Rɔmɔ kɔrɔ kɛl. Lɔ tɛka rɔmɔ kɔrɔ kɛl. Lɔ tɛka mi cɛ bɛ rɔmɔ pun curu. Mɛ Kuoth a jakä bɛ degree wina. Nɔmɔ degree kɔrɔ. Ram mi di̱i̱t. Ji̱ lar ɔ thok. Ram mi ŋäc luɔt tëkɛ ni tämɛ. Bi ciötdɛ wä te wi̱i̱ na. Ram mi ci luɔt tɛkɛ dee päl wec. Puɔ̱ny ciötdɛ. Ba na jiök ɛ kɛ rɛdan. Kɛ rɛdan. Ala. Kɛ rɛdan. Cɛ thi̱n ni ciötdɛ. Kun dhɛl ni piny ɛ wal rɛy luɔt ɛ tëkädu. Kɔn ca ram ɛmɛ ram mi thil luɔt tëkädu thil ɛ ji̱th ɛ wi̱i̱ piny. Ram ci luɔt tëkädu ŋa̱c ciɛ mi la buny kui̱c mi kä buny kui̱c. Buny kɛ ji̱n puɔ̱n ɛ ji̱ la ji̱th ɛ wi̱i̱ piny. Ɛ ji̱n wi ben ciɛ biɛt kɛn ran. Aleluya. Amen. Ni la ji̱th nhɔk ŋa̱ cɛ cop lɔcdɛ ji̱th nhɔk yɛ pi̱i̱ ŋa̱ yɛ. Cɛ ben ŋa̱ cɛ ŋut tëë ni mɔ. A kɛn a Kuoth ji̱th mɔ nhɔk jɛ. Because Kuɔth cu lo̱ŋ rɛy tɛkɛ dɛ. Yes. Cɛ kul wä mɛ gɔr ji̱ mɔ mɛ dee lɔ tɛkɛ do pin mɛ daa cam mɔ. A jiɛ kɔn dee lɔ pin wä rɛy tɛkɛ do mɛ cuɔ fish. Aleluya. Riet mɛ jɔk. Muth ni jɔk pɛk nya pɛk rɔ jɔk wä cɛ dee luc kɛ jiɛ. Ŋa nyiŋä ti liŋ ŋa̱n ŋa̱n walɛ. Muth duŋ yɛ pek dɔɔr kä nya jeth ro. A kɛn mi wi̱c. Ti wi̱c mi yɛ rɔ rɔ kɛ jeth ciɛl dɔɔr mi thɔɔ. Rɔ kä pal piny yeth ro la ku tuɔk ku tuɔk. Dee pek yɛn dee. Mi tëë cɛ mi ji̱ rɔ cu pɛn dɔɔr. Bɛr wi̱i̱ kɛ ciöt Jesus. Amen. Bɛr wi̱i̱ kɛ ciöt Jesus. This is my teaching style. I love to say the truth. Cɛ duɔth kɛ banɛ kulɛ pal. Cɛ duɔth kɛ basket rɔ banɛ kulɛ pal. Ja̱ŋ kɔn ni Cimcɔn mëë ja̱ jɛ kɛ li̱w.